Wẹ gbimọ bi. Wẹ gbimọ bi. Atisẹ, wẹ gbimọ bi. Abẹ wẹ. Wẹ gbimọ bi, Atisẹ. Wẹ ma gbẹ nẹ. Atisẹ. Baba, here o. Baba, ni sẹ wẹ a ti. Baba, mi na kuni. Yes. Baba, na nu na, ẹ jẹ mẹ o, ẹ jẹ mẹ, ẹ jẹ mẹ o. Ẹ jẹ wẹ ma gua. Kẹ u te ya su wa. Ina wẹ, ina gbe wọn pẹ unu ẹ. Ọ nu yọ wẹ fo. U sa rugu ẹ kalẹ yo otọ. Ọ na gbọra khia. A ma te di ọghẹ fo nẹ. Wa ora, ẹ jẹ wẹ gbe ja mwẹ. Ẹ tie ma. Baba, Ẹbiuwa ye, mẹ ghi ọmọmọ. Ọmọmọ khin. Mẹ ghi ọmọmọ, wa tọ kọkọ ni. Ọmọ ni mo sẹ ye ti sọ kọ de gbere a. Baba, ọgwọ ni kia. Wa gha zọ kọ, ovbi Atisẹ nọ maan ma ni. Okhuo ya fẹfẹfẹ, iran bun ẹvbo na. Okhuo koko ne uwẹ rhirhi sẹ, a na gbe otọ mẹ wẹ rẹ asẹ nọ, iye asẹ nọ. Mẹ mu egbe, ẹ ya mudia ye eke ne u rhie ẹre. Ọghe ovbi Atisẹ nọ maan ma ni, ẹ di owa na ga nẹ, owa na de, ẹ la wan. Imẹ ma na rhie Ẹbiuwa, mẹ rhie okhuo rre. Ẹ ma rhie okhuo vbe wa rrọọ vbe nọ. Uwa rrọọ vbe nọ, ẹ na miẹn wẹ Atisẹ ni, ọ viẹ ru aro nẹ. Ọ mu nẹ, wa mu nẹ vbe, u ma lẹ ẹghẹ tu wu. Ẹ ni mẹ rre agbọn na. Sokpan ma wu mẹ, mẹ wu nẹ. Ọ wẹ na rhie, ẹ vbe rhie nọ. Ẹ la wan na. Baba, you know what? You know, Baba, ẹ rọ rẹ. So, you know, Don't push me. Don't push me. Why don't push me? Why, wow? Isi awẹ. Ọdọ wẹ, ere da fun wẹ. Ọ sẹ wẹ ki fo imọru. Then, then that's why. You your bone. You your bone. Ẹbiuwa. Then we have Ẹbiuwa. Ẹbiuwa. Don't ask me question. Go and ask your wife, your daughter questions. I dey put your head up. Hey, wa. Eba, all around you, egbe. Ah. Wa ti gbe wọn. Vbọ sunu yi? Ina ọta wẹ ni. Ẹna wẹ. Ẹbiuwa! Ẹbiuwa o! Ẹbiuwa, vbọ khin, vbọ sunu da wa vbe rae? Yeye mwẹ o, ima gha ma guan, ma i khian, ma na dede kpera mwẹ vbe erha Amaguan, iran wa gbinna. Ẹ ma na mu iran gbinna, ma na nọ iran wẹ vbọ sunu, ọna ma guan, ọna ma guan, ẹ i na rhie erha mwẹ a die owa. Emwi dan uwa. Ma wẹ emwi dan yeye. Vbe erha mwẹ i na ya gualọ vbe uwu ẹmwẹ na. U ma wẹ emwi dan yeye, u wa ya vbene ọ mọ ya. Uwẹ wẹ ne u na wa kan erha Amaguan na, u gha erha khian ya rhie ẹmwẹ. Ọnii sẹ, ọnii ma sẹ ne uwẹ a na do gha khian yo khian rre vbe ẹse ọghẹdẹ aro yo. Ọnii sẹ ne uwẹ wẹ vbọ, ya vbe bu erha ni vbe ya rinmwian, ne ọ miẹn eke na mu ye otọ. Ọnii sẹ, rhunmwuda emwi ne ọ rre erha ne ọ rhiọn na rẹn, emwi ne ọ rrọọ rhiọn. Wẹ ne ẹ sunu, wẹ ne ẹ sunu, ẹ sunu ghẹ emwi ne u ro. Avbe zọdọ ne ọmwa, odọ wẹ ro, ẹ rrie, ẹ sunu, ya rrie owa vbe nẹ, ẹ sunu, iye gba guan o, ẹ ya gu ẹ guan. Wẹẹ. Ẹbiuwa, wa gha mwẹ muẹn vbe ore vbe odọ nii. Mẹ vbe wẹ kpọlọ gberra ọkpo na nọ nẹ nian la wo wo na, ọnii sẹ ne uwẹ wẹ, obọ wẹ obọ. Ẹbiuwa ma gu ẹ guan. Wẹ wẹ, isi Ẹbiuwa. Ọdọ ne ehian ọvbe, erha ọdafẹn, ọ si a gu mẹ gbe na. Ọ gu mẹ o. Mẹ ye gu nian wẹ, Ẹbiuwa gha wọ gbe ọdọ vbe rua. Iran khian gbe vbe ọra. Awa! Na mọ ni sẹ. Awa wa. Lawo na mọ ni sẹ. Lawo. Mẹ, vbene mẹ ye, mẹ. Ovbi mẹ ne ogwo, ọdafẹn, vbene ọdafẹn a gu mẹ, I do kue yọ. Ẹo. Ẹo, vbene ọ ta ye na mẹ, di mẹ na gbẹn na, wẹ zẹvbe ọvbokhan wẹ, wẹ a kha, wẹ a sẹ, wẹ ma gberra kpo nọ. Wa, u kọ wẹ ya gbua. Wa, u kọ wẹ ya gbua, ne u ma kọ zẹ, obọ wẹ kuku ne ya. Vbene mẹ ye ma kọ. I ma kọ, I don't do bitter. Bible rẹ ba. Ọnii sẹ, ẹ na dẹ gbe do azọlọ, azọlọ na. Ẹbiuwa, Ẹbiuwa. What do I do with her? What do I do with Ẹbiuwa? Keke o de ra me we go da fo no ri no we. Ọnii sẹ, ọnii sẹ. Yo ya. Ọnii sẹ na. Awu yi. Awu wa gbe ya wa ya. Yẹn mẹ ghe ni wẹ hin. Wẹ ni eke mu ovu ẹ mu fua. Igbe wa. Iyẹn mi no atiu. Sokpan emwi ne I ye, ọ te ya sẹ a re. Mẹ guẹrẹ nẹ. Left here now, left here now, left here now. Left here, I beg you, left here. Oh, man, yeah, I will hate later. Now, left here now. O wa ye mu nẹ ni. Wa gbe lo kpe bo nọ khua mẹ a nọ, nọ khua ye ru ẹ. Left here, left here. Iwe bi no sa yi na o. Ena wi dogbo iko. Ẹo, no sa wa gha fe o. Baba. Ọtun ẹvbo gha ma gbọn. Ma gbọn. Imẹ ti wa de vbene uwẹ ighe vbe urria vbe odọ yi na. Anyway, mọ ti wa. Emwi ni ti wa ba, ọ ẹmwẹ gbaraghe Atisẹ. Kẹdẹ nẹ na wa kpa. I ma wẹ egbe o. Ne emwi ne ọ kan wa, ne ọ kan Atisẹ, a ivbi ẹre, a ma wẹ gbe ẹre ya ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mẹ. I ma wẹ egbe o, ne wẹ egbe mi wa miẹn ọẹn. A wa gua kiẹn ke gbe ẹre ya fẹfẹfẹ. Wa, I ma ho ne wẹ egbe mi wa miẹn iran vbe gbe ẹre. What's here? You know what's here? Baba gbọn wẹ na, ọ na. Ogun no, no water. Get no. Wẹ baba. Ọ wa ma mu a te sẹ. A te sẹ na ti mọ dayọn. Ah? A te sẹ na ti mọ dayọn. Mẹ na do bọ dayọn, igho mẹ ya dẹ. A te sẹ dẹ ne mẹ a. A te sẹ ma mu wa, oriri ma gbe ko egbe. Ọ na rhan nuẹn nọ kẹkẹ ne ya ti wọ dayọn. Owọ ọghẹ. Vbene ọ wa lẹ, vbene ọ wa lẹ yan. I we rhirhi ẹghẹ kherhe ne mẹ ke tama wẹ mẹ, ọ i ye wa. Mo i ye wa. Ọ gẹlẹ wa, ẹ bẹ emwi ku. Wọn baba ta na. A gha te sẹ na ti, ọrọ na ti baba dayọn. Sẹ a ma bua. Mẹ i guan nian, wa wan yo diri ovan. Mẹ i ro uwẹ ne ọ rrọọ, u mu obọ guan o. Emwi ne uwẹ a ru, ọ ru wẹ ọriọn, irẹn vbe rriọ. Emwi ne imẹ a vbe ru, emwi ne imẹ a vbe ru, ọ sẹghẹ, ọ vbe rhie mu orhiọn. Ọna nene emwi ne I tie uwa ba. Emwi ne I tie uwa ba ẹre. Mo to pe, inọ kan wa, inọ kan ya, wa jẹ kan wa. A gha te sẹ na ọrọ ti. Wẹ ọkọ mẹ de ya. Abi kọmanda fẹ bu ẹgbẹra ọdọ. Bọta. Wo kan be na mu ja yi ya. Emi nu da ẹ ti ọ ma mu ta. O fẹ di eti ata. Now, wọn ni bi wa ma. Ebi wa. Ọkọ ni wa na. Ebi wa. Udugu eni meti mi ti da. Eni meti ko na. Wẹ ọ da fọ re. Eni meti ko re eye wa e. Iya de we miẹn ovbi ye wa ẹ. Ki mẹ kuku kẹ ki ẹ kẹ ovbi ẹ loko ẹ ba wọn na ya. Ima no de we miẹn ovbi ma ghẹ ibi wa miẹn ovbi ye wa ẹ. Iya de we miẹn wọn na support ẹ ye wa ye ike. Ugbẹ ni ye ke otu otu oru ẹ. Ara gbe. Ọmọ na ya. Iya ọ wa buru. Ẹhẹn, ọ wa sunu. Wa e zọ pa vbe mẹ vbe ovbi ye wa ẹ. Baba, mẹ ku ẹ, baba, wẹ koto ni mama ku ghe, baba, mama ni mẹ jotọ. Ni o ni ta ita ni. You believe me now? Come on, come on, come on. Baba, wẹ koto ni mama ku, baba, ni mẹ jotọ, baba. Tell me say, ah. Tell me say, la hu hu my friend. Ji la ke hu hu my friend. Amẹ vẹ wa o. Wa khian mẹ vbe wa de. Ẹ ti tẹ yọ hama ọdọ nu ahọn mẹ. Lu le na na. Gbagbe. Okay, well, yeah. Ah, okay. Okay, no dey move. Erha mwẹ wẹ ne imẹ kpa vbe uwa rre. Dọghe wọ ghe. Ọ wẹ emwi ne ọ khian ye wẹ, ọ wẹ ne ima ọnọ khian, ọ wẹ ne ima lele vbe ye wẹ. Iya. Ọ wa sẹ vberriọ. Ibu ya sẹ egbe biẹ uwa na yan, ibu uwa vbe owa. Mẹ ne ima ọnọ rhie obọ gberra mwẹ ne erha mwẹ ta, wẹ erha mwẹ a gbe ọmwa na yan, ẹghẹ dọmwẹ ọkhan na dọ kpọlọ. Ọ sẹ ima na dẹ unu kpa uwa rre, levba sẹ evba yan gie imẹ ọnọ na rhie, unu gie mwẹ rhie. Akota nẹ, ma vbe miẹn egbe na. A de mọ. Ọghe mwẹ nene ye wa, ọ ma kan mẹ, egbe ne imẹ ma ke rre. Ah, ah. Ẹ ke ye wa, ye wa, ye wa, ye wa. Urhu iran mẹ ke rria, iran biọ mwẹ a. Iran do mu eba rria, iran do mu lele mwẹ. Wẹ i rrọọ vbe, ma vbe ọse mwẹ, ma vbe miẹn egbe ẹkan. Rhunmwuda wẹ, wa vbe ẹgbọ vbe egui, ọ do hiẹn ne iran do ya ye imẹ gbe. Ya ru erha ra, ya ru ẹre ra? I ka ru ẹre ra? Eh? Do I do your father before? It's not fair, oh. It's not fair. Ibi ọmọ ọmọ, ibi sẹ ne ọmọ ọmọ. Na ọga nẹ, a wo. Amaguan. Uwẹ, I ka miẹn imẹ na nian wẹ, ne imẹ ya diguẹ yan, a gha te sẹ, rhunmwuda uwẹ mu biẹ ẹre. Ra mu bọ ya, ma wo ya yan. Ẹhẹn. Wa biẹ ẹtin, wa dọlọ ye, ma do, ma wa dọlọ, ma wo. Amaguan, ne imẹ ya yan, a gha te sẹ, kẹ vbe ni wa ghi na, ba gbe ni la wa. Ekeke kpẹgbe ru la wa, a gba bẹ yo a wa gbọn. Vbene uwẹ wa kherhe sẹ na, vbene u kherhe sẹ na, Amaguan, wẹ wa vbe họn rhie loko fo. Kpa, kpa, vbe ọ ka kherhe. Emwi ọ kere gha okhuo ne ẹse ma. Amaguan, wẹ wa orhiẹn rhie okhuo, sẹ vberriọ rẹ ne imẹ ne erha uwẹ ya diguẹ emiẹn. Erha ọvbokhan, rhunmwuda ọ khian rhie okhuo, uwẹ mu rhie ẹre. Aya o, de unu na ne uwẹ ya tẹn mwẹ na na gọ, a rhuọ ẹre, I ya tie ọse unu ne ọ rhuọ ọghọ nini. A gba bẹghe uwa vbe agbọn, kierre agbọn, kierre ẹrinmwi. A diguẹ emiẹn erha ọvbokhan. Uye kpẹrẹ ne ọ ta nọ dẹ. Uwẹ ni wẹ nẹ, Amaguan. Ọnii sẹ, ẹ ghi viẹ ọnii ọ ye uwẹ viẹ. Gha owẹ ya, ẹtu na vbe le gbuẹ ye, gha owẹ ya ghi ni, ni eni titi ẹsaidi. Ghẹ ghi viẹ, I gha rinmwian. Wẹ erha gha wa mu nẹ, erha Amaguan. Ọ ye vbe, ọ wa mu ẹdẹ, da, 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 da. I gha ẹko lẹ rọ. Irẹn obọ ni gha la ẹe, emwi kemwi ne I gha ru ne I ya mu ọghọghọ, ne erha miẹn ke na ru ẹguẹ vbe ẹmwẹ Amaguan, I gha wẹ, ọghọghọ wẹ ọghọghọ mwẹ emwi. Ọnii sẹ, ẹ ghi viẹ, yo ne a bẹghe wẹ wa viẹ. Ọnii sẹ, eto u mu ẹba kun ne ọ ghi a desi, ẹdẹ ọ ba do sa gbe esu ya mu eto na ba ẹkun, u ma wẹ ẹfo ba ni yo. Ọnii sẹ. Ọnii sẹ ẹgbẹe ya viọ. Wẹ wa aghọghọ khian, a ta ẹn. Mẹ ọ ta ẹn nian. Aghọghọ khian. A miẹn ne ẹ si ju ẹre, aghọghọ khian. A ta ẹn nẹ. Ya. Aghọghọ khian. Cha miẹn ọẹn. Sokpan ke uwa na ka miẹn egbe ne uwa miẹn egbe uwa o. Uwa vbe la lo ba, da bọtọ vbe. Aghọghọ khian. Iye mwẹ sẹ ne zighi a miẹn. Ẹhẹn, aghọghọ khian. Ah, ah. Ẹgbẹrẹ ni wọn. Emwi ya ye. Ya te vbe kpẹn egbe na, ya i wo owa sin. Erha mwẹ, erha mwẹ, ọ ma fo ne I kpa ye owa rre nian. I ya rinmwian ivbi mwẹ ban, ivbi mwẹ na ivbi ne iran dee. Adeghẹ emwi rhọnmwẹ, a mẹ te ya suffer yọ. Erha ima vbe yi, erha ima vbe ima, iran wa gbe nẹ, imẹ ne ọ si gbe na iran ye. Emwi na kpẹn emwi na. Obi wa, ẹ gia ta ma fi. Erha mwẹ vbe ra itiẹn egbe mu ọlọ mwẹ. Ọna ma ọnii egbun kotọ nọ, ọna ma ọnii egbun kotọ nọ. Mẹ vbe sẹ vberriọ wẹ iran eva gba kotọ rre. Mẹ ne ọ si ẹzọ ne iran nia, ọ ma gia rẹn. Ẹ? Ọnii sẹ, iran vbe nian ro. Ẹ a ya ku vbe ẹko dọ ne a miẹn wẹ suffer nii. I ma miẹn ne a ku, ne ima ka ya ku. Iya wu mẹ nẹ. Adeghẹ emwi rhọnmwẹ, zizọ bọ wẹ la wo wo. Ọ wẹrẹ, ọ wẹrẹ. Yeah. Ya wẹ na wẹ kan mi. Vbe matters. One woman, then matters. One woman ni wa like dog meat, dog pepper soup. One wa like dog pepper soup. Ẹhẹn, ọ wa like dog pepper soup. Iberu ẹ ni. Aye ọna le lẹkun. Àwọn ọmọ ẹ̀rẹ̀, ẹ̀yìn àdèmẹ̀ sáti yẹn lẹ̀ ọ̀dọ́ ní sí. How far? Vbọ wa ye o? Kọyọ, kọyọ. Ah, ah. Zi ne kọyọ kọyọ. Ẹ gua ọmwan na dede na? Kọ ma mẹ mẹ ke mẹ ya dede. Eh? Okay, again nia, ere akpọ we dede o, wa dede. Wa ya. Wo mi. Wa ya to me. Ah, we no na di ba se ran. We me wo na me boyfriend. No, but I can't. No way. You know boyfriend. Eh, me o. Go where ya. You know boyfriend. I'm a boyfriend packet. Ọ ghi ete boys. Eh? Boys e ta ghati e na, ọ ghi ete boys. Mostly, e boys nọ ka ball like. Ọ yi nọ kan hẹnhẹn vbe uwa ye na. Ẹ ma vbe uwẹ o. Exactly uwa ye na. The other one dread. Exactly uwa ye na. Ọ ma ye ma like uwẹ, but ọ ti manage uwẹ. Exactly uwa ye na. Ọ ma, ọ ma. Me di me ye. E ma like this. Ọ wan. Ọ dobọ wan ma wan se. Ọ gha gbe yi, ọ vbe tan. Dọ gbe yi. Ọ vbe tan. Ume ha yi. Imẹ, no wa help kan boya. Ọ vbe ni kherhe. Wọ. Ọ die. Nẹ mẹ ni mẹ gba wọn gbẹ. Ọhọn nu ye gbe ya ye. Ọ ye. Vbene ovbi nọ judge, vbe gẹ nọ vba mose sẹ na. Forget e acting nọ. E tọ like wẹ o, ma mọ vbe imiẹn wẹ nọ vba friend wẹ. Forget e acting nọ rọ. Vbene nọ vba mose sẹ na, at least. Ya follow up now. Imẹ mi ya o. Wẹ sẹ na, wẹ te sẹ nọ friend bro. Ah, ah. Eh? Ẹ ye bẹ ri ọ. Ọ ma sẹ 2 months nu ya di wọn. Ọmọ mọ ye na hin. Ọ ma sẹ 2 months ne ya di. Ọmọ, imẹ mi ya o. Shut up! Shut up! Du mẹ nu ya nu ọgho dọ. Du gọ je ugbo ba. Imẹ mi ya ugbo o. Wẹ ni wẹ je na tu ẹtẹ. Gha wẹ ra wa, ọ ra si iyeke. Ye teta wẹ wẹ. Ọla sẹ nọ friend bro. Ye teta wẹ wẹ. The brother we must not friend. O te sẹ na ugbo o. Wẹ ni ya sa bolu ẹke. Ugbẹ. U try. Hey. Ida le gu wa na wa, ha gha ma ba na wa. Ẹ gbẹ du wa ma. Wa wu we fun siba, siba, siba. Ti fo nu na. Ma ta ke, ha na ta mwẹ. Si a, o ga ko ha ma, i nu ọkọ. Ready, ah? Okpia gbalẹ ni rhie ye ototọ ẹko miẹn na. Wa miẹn ke na vbe a ku vbene ọ khẹke ne uwa ya ku. Ka wo wo na. Ye bi wa. Ni mi kpẹ ya digbe yin wa, wẹ ghe ẹre la ọ digbe yin. Ne mo kẹ rẹ mwẹ. Ẹnu wẹ kha ya nia. Na mẹ ghẹ fi ẹmwẹ wẹ ya digbe yin ye wa e. I ma wẹ ne u ya digbe ya yin nia. I wẹ ne uwa gha ku zẹ vbe ọse. Wa i digbe yin nia e. Han? De emwi ọkpa nọ rre nẹ gia mu fua e? Wẹ wa mu gbangban ma bu wẹ i mu fua. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Akhuẹ, ọdudua ne kherhe. Akhuẹ, ọdudua ne kherhe zẹ, mẹ ẹdẹ ne ọ khian gbe vbe akhuẹ yin. I wa rẹn zẹ, du mẹ, mẹ wa rẹn zẹ, ẹ ya mu ẹmwẹ rria. Du mẹ, mẹ wa rẹn zẹ. I wa te ba yẹ. Ọ ghẹ du zọla ne kherhe, ẹ i ya ẹre kha. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, ọ emwi bun nọ mudia ye. Ẹ i mẹ na wẹ akhuẹ ẹdẹ ne ọ gba khuẹ, ọdudua ne kherhe ọ khian gbe vbe akhuẹ. Nani. Zẹdia ya mu emwi fua. Ye ni zẹdia fo vbe ekhọe wẹ. Okpia ne ọ ghẹ wẹ, egbe Isabel, i wa ọ la ye. Forget it. Akhuẹ mẹ do gbe wa khuẹ, ọdudua ne kherhe, ọ gbe wa khuẹ. A wẹ ya mu wa tọ em ni o. Lẹ wa. Mo ni wẹ ya mu wa. Wẹ ma do gba khuẹ. Mẹ do gba khuẹ. Ẹna, Friday, akhuẹ na, Saturday, ẹ do na te do ne kherhe. Get inside. Ọ ma. Ya get inside. Sokpan ọkpa wẹ ne i ye khama wẹ ne mẹ. A ma ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Ẹ mẹ wẹ akhuẹ ọdudua ne kherhe. Saturday. Ọ do gha gbe wa khuẹ. Tell me. Mẹ họ du ma mẹ họ ẹ. Akhuẹ Saturday. You break to Saturday morning. Idiot. Ma ta no. And maybe no same he said to you, Kemi ke unri agwa no tule mu rhulẹ. Bado. Ye we chi. Baba. Iya mo se. Uwẹ. Iwo se me no kwe ya mo eto. Ebiwa, who dey carry dey see road o? No vbe bẹghe. Ihẹn mẹ o sunu. No gba ye si wa kpa. Ọsi wa ọghe uwẹ to. Nọ sunu wẹ ni. Ebiwa ni mu eto wa. Can you come to how to beat your head? Baba, ovbi erha mwẹ na do gha mu mwẹ eto gbe so. Iye ọ ka ma mwẹ wẹ iyẹn vbe ne emwi ne irẹn vbe owa ni do miẹn vbe owa. Ẹ i do ya mu ẹre eto. Ọghe, ọghe, no, no, wẹ ya vbe owa. Wo mẹ, who dey carry dey see road? Biwa, carry come to your place to beat your head. You know what? Abomination, ah. What do you want to owa? Baba, abomination. Ọ ka vbe rre nia. Okay. Okay, you know, very good. That one, let me see. Well, I love it. Ni Ibuisugbe a miẹn nọ, na wa fo mẹ ne iran. Eto, eto vbe mose na o. Ee, Safia je. Ibuisugbe mose, wa yu khian ẹmwẹ ọnrẹn. Ọni mẹ, a vbe wa wa ni. Iwẹ khama o. Wẹ mẹ he Ibuisugbe ghe sọkọnrẹn. Ọ si ẹre na? Ọ si ẹre na he wa o. Isọkẹn lele. Ihẹn. Wẹ ma Erighe. Erighe ni Ibuisugbe fun mẹ ni. Ẹ o, Ibuisugbe vbe ni mẹ vbe. Dudu na tọn sẹ vbe nuan. Wa vbe nu ma na ima tọn. Mose sẹ ọre. Wẹ sẹ vbe mose sẹ ọre. Ma mose sẹ ọre, ẹ ne people si kherhe kherhe na, na rrọọ mwẹ. Ẹ a ta na, people si gba ẹre ya. Ibuisugbe khin ya bẹghe wẹ. Ha, a wa o. Imẹ sẹ nọ shit mwẹ nọ sha. Imẹ sẹ nọ shit. Wẹ ne te kẹ ye ọghe wa o. U vbe wẹ ne u ya package wa ya. Ọni kẹ ya vbe a bẹghe o. Ini Isọkẹn ru. Ini Isọkẹn ru. U vbe bẹghe vbene Isọkẹn ya khian ẹre. Vbene ọ ya khian ni, u khian vbe ni khian. Ọ ni Ibuisugbe wu shi na. Ọ yu hin mu. Wa rhie iru wa tama wa kpa, wa kpa. Ọmọ na wẹ mẹ a vbe tu eto. Ẹmwẹ vbe ọ ye. Omẹ ma na dede rhie owa kan ra mẹ dia. Ẹ, ọmọ, rere ne ima ru ya vbe gbe mẹ egbe. Ẹ, ya rhie mu iyẹn na. Iyẹn rhie egbe na. Ah, ah. Vberriọ ne ọ vbe a, ikpẹdẹ a. Iyakhuo. Iyakhuo. O iyakhuo ni je mẹ a je mẹ ki. Ekhi iwin mi otu ya je kire. Ye wa sẹ ke wa make sure we tiri de kiri a fẹfẹ. Ye wa khian fo. Wa mi wa je. Ẹ ma lori. Ninu esu ẹ lori. E go do. Iya, a ma gele lele okhuo atunmwẹ, ọ si kpẹlẹ. Ọ na ebe na. Ẹ na mẹ ke tama uwẹ wẹẹ, ọmọ na do na mu unu si ẹ ra. Ẹ na mẹ ke tama uwẹ wẹẹ, okhuo ye, ọ rhie ghe ọmọ agbọn. Ah, wẹ ma okhuo ne mẹ a rhie ye owa ni hia. Ehẹn. Sẹ ovbiọkha na re, sẹ ovbiọkha na re, sẹ ovbiọkha na re. Ebe ne ovbiọkha na ye, ọ vbe ga. Ọna vbe na tie boyfriend, ọna vbe wẹ iyẹn vbe rhie owe boy. Vbe imẹ rre age ne ovbiọkha na ye na, eh? Imẹ ye wonder, de emwi ne ọ si ẹre ne uki na lele ọmwa yo lele ọmwa rre vbe asọn. I was still one. De emwi ne ọ si ẹre ne uki na lele ọmwa yo lele ọmwa rre vbe asọn. Age ne ovbiọkha na ye, eh? Imagine. Ọna wa mẹ na tie boyfriend. I wa tama wẹ zẹ vbọ sẹ nẹ. Ọ si ẹre gẹ. Ọ keke ne uwẹ vbe do gha friend ọnii. De vbe ma wẹ gba ku na nian. Wẹ vbe friend ẹ ọ si ẹre gẹ vbe. Iran wa vbe do kpa uwa rre. Iran wa ẹvbo owi ma ya wa dey direct. Iran wa correspond. A hẹ vbe wẹ marriage. Wa gbe karo bi vbe dian. Ma gba vbe dian. Iran wọ. Ẹ ke tama. U da gbọkpa ma kere. Wọ khian zọ okhuo mẹ. Wọ khian zọ okhuo mẹ, I na gbe kalopi ye dian, igbe ku wẹ yan igba ye dian, wẹ gba ye dian. Wọ khian zọ okhuo mẹ, wọ khian tama ọmwa ne a rrie. Ni na tama ọmwa. Wẹ tama ka, ọsiọse wẹ. Wẹ ma ẹghẹ gba sẹ la bi sẹ na wi yan ẹgbẹ. Wẹ ma ẹghẹ gbe dan, ọ wẹ kẹ na sun, wẹ ma. Sia. Ẹgbẹ ni wa ke gbibiẹ ka wa fian wẹ ikpia na. Wẹ ma ẹghẹ ni nọ public figure bẹ do na ya fẹ. Sia. Nene public figure ni wẹ, a rẹ ya ni wa. Gẹ ne uwẹ na te na ya fẹfẹ na. Ọ na nene gẹ ne uwẹ gha ka wẹ a si uwẹ ne gẹ na gbe wa ma, ọ ma si wa nọ. Wẹ mo bo sunu na nu na i wa ria, nu na i wa ria, nu na i wa mu, tale mi dan lele. Ege ni wọ me, kpa rẹ vbo na? Ege mẹ, mẹ gualọ otọ ẹgbin iran. Mẹ, mẹ gualọ otọ ẹgbin iran wẹ gba gha ti sẹ ni, ere wa de. Ọ de wa vbo ka vbe ghe ni, erriọ wa dia ghi ni vbe ya fẹ, ya sẹ egbe iyẹn yẹn ne ogiọmọ, ọ gia ya ne ya fẹ. Mẹ mẹ gualọ otiyan, ẹ vbe imẹ ghi rẹn otiyan vbe a wa ghi vbe imẹ tota, tama mwẹ wẹ, vbene ẹgbẹ na ye. Wẹ, ẹgbazẹ ogiazẹ ne u ghi du ma iran hin. Ẹ i mẹ na, ẹ i lele ọmọ ẹgbẹ fua, u wẹ do sukọ wẹ. I te tama, I sẹ ọmwa na re. Kevbe wẹ, ẹ mẹ hotel nọ na winna, sokpan idun na ya fẹ ikpẹn ne ma lo vbe ẹkẹ, ọ ma sẹ eva. Ẹ, oghe nọ, u to ghe gbe. U wa mu, u wa ke gbe ọha wa to. Duro mi gbe mi o lele mẹfẹ. Wẹ vbe wu nẹ, wẹ ọ ma gbọn, otiti mẹ a guan ẹmu wẹ. Ekpele ka ya ọ sọ, wẹ ka wẹ wa ma. Wẹ ko nẹ sẹ. Arowa, I need you. Hello. Sister. Sister. Ah, e bọ sẹ dọ gha te window nẹ nọ ẹ. Ah. Ọwẹ. Iwu igba khian vbe wẹ ne I te do nọ mwẹ rere. Ah. It's okay. I de na wẹ vbe ẹghẹ Ibuisugbe igba khian vbe a. Ah, ya je o.